بوشو سالانٚ پا مالان، گیلکی، پیله داستان، گیلابایی، آوریلٚ 2021، هلند. پیشاشو. چومأن ارسو پوره، هنده تی رافایم، ایسم رافای و تی راشه هچین پایم. دأنم نأیی اویری، سالأنٚ ساله، بوشو سالانٚ امرأ پاک بوشویی من. هچینه واهیلٚ واهیل، چوم به تی رایم، تی رافایی، تی وستی، تاسیانی، چوم برایی وای. مره گم ایشتاوم، آخه چی وستی راشیه پایم. آینه من هتو واهیله بو خوره فندرسته. خو انگوشتٚ مره خو مچه جا خط بکشه تا دوماغ، جه دوماغ انگوشت بگردنه تا دیمٚ سر و فرسه چومان و ابروی و پیشانی بیسه. هتو قاقا بوسته فندرست. ننستی خوره فندره یا خو بکشه خطنه. ایتأ موشته آب فوکونه آینه سر، هرچی خط بکشه بو پاکه کونه. خوره خوره بوگفت: کره واهیله بو درم. سیه غوربت نییه ده ان، غوربتانٚ غوربتٚ پاک. ننم تا کی تنم بوشو سالانه بگردم، جه واهیلی بزین توره نبم. ایتأ پیچه به فکره شو پسی آه بکشه‌یو پیچ پیچ بوگود: اگه توره نوبوسته‌بیم تا هسه. آخه جیویشته بیبیشته جه سالانٚ سالٚ اویری و واهیلی سیما خو تاسیانه کچه گیفته شه خو ماری خاک و خو ماری شهر و خو ماری خانه. سیما دیل شواله کشه هتو کی بوشو سالانه وامجه. هچین واهیله به خیالٚ گردگیجه جه خو خاکٚ من اویره بو یا خو خاطراتٚ من. توفیر نره، اویری و ایسه نیسن، ایتأ مستٚ واخوب، ایتأ واخوبٚ مستم. خب، چی شه کودن؟ وختی تی یادانٚ بخچه وأکونی ننی، کوی تا یادٚ بالٚ سر نیشینی شی، ایتأ بخچه یاد و ایتأ دونیا تاسیانی. بوشو روزانٚ شبانه گردی ایتأ ایتأ یادٚ باله گیری شی، جه کوچکانی بیگیر تا هو وخت کی تره جوم جوم دکفته تی یادانه دوره بوکونی. تی دسم نییه کی تی بوشو سالانی و تی یاد بمأنستن. چیچیلاسٚ مأنستن تره بال زنی و نیشینی و ویریزی جه ایتأ دارٚ بال تا ایتأ خانه لوجنه. گاگلف تی گردگیجه جا خسته بو، ایتأ جا تنبزه، تی خاطراته اورشین کونی به فکره شی هچین مثالٚ ایتأ ابلک و روخانٚ کلٚ سر آفتاب خوسن. هتو تره تره ای وخت واخوبه بی دینی ایتأ یادٚ بالٚ سر بینیشته پره گیفته دری. سیما جانم هتو بو، هتویی کی مثالٚ ایسه نیسن، مثالٚ واهیلٚ اویر کی خو بوشو سالانه دیلٚ زئنٚ مره اورشین بمو دره. پک اوخوأن به اوخوأن: آخ تی حال می حالای، سیمای جانای. سیما جان دس اونسنه، هتو یک روند اونٚ گوشٚ من اوخوأنه به: تی سر می بالای، سیمای جانای. ایتأ آه کشه‌یو خو پئرٚ یاد آره کی چاچٚ دیمٚ سرپا ایسه‌بو پیچ‌پیچانی خوأندن دوبو: های تی وسی من لاجان بوشوم، لنگرود بوشوم، دیلمان بوشوم، هتو تا بموم به ایسپیلی، تو بمویی می پالی. کوچیکانی همه جای آب بردن بو یو آدمٚ خواب بردن، پیلکانی هیزار درد و هیزار ناجه. سالانی کی هرچی بو هنده‌یم آدمٚ دیل هو سالانٚ ره ول کشه. مویأنه فده بادٚ دس سیما دیل شواله کشئن دوبو. تسکٚ خانه پک خیالٚ بیگیفته آسمانٚ دیل بو کی هتو ارسو بوارستی و همه جای رد بزه هیسته گوده، ابرأنه تا آدمٚ کلٚ سر جیر بأورده بو. سیما چوم سرخه بو، ورگده گرکه قاقه بوسته فندرستی کی هتو جرف جلسته جوم نوخوردی. سیما دیل هیزار ره شویی پورزومات نوبو کی وارش بیسه بو. آسمانٚ ایجگره تومأنه بوسته بو. دی هچین خوره‌نک زئی پوشتٚ پوشتٚ سیه ابرأن بادٚ بالٚ سر بینیشه شوندی بید کویانه دورید. هوا دیل وابوستن دوبو. سیمه فچین لسه بو جه وارشٚ بوشوسته سره خاکٚ یاد بأورد. هتویه مأنستی کی هسه پک وارش بوارسته پسی هیسته خاکٚ عطر پک آدمه توره کودی. همسادٚ خانه خانانٚ در ایتأ ایتأ وازه بوسته‌بو. زأکأن خوشونٚ ولولٚ کارانٚ سره گیفتی بید. گاگلف عزازیلانٚ من اوشونی کی خیلی جینگیری زأی بید. ایجور اوشونٚ ایجگیری صدا امویی کی آدمٚ سره بردی. ایتأ چیچیر راستٚ دیفاره فأچکسته‌بو کی ایتأ عزازیل زأی بمو اونه بیگیره. چیچیرٚ دون ورسفته‌یو دیوارٚ آجورٚ جلسته بمأنسته‌بو. چیچیر خوره جیویزأنه بوگروخته‌بو. عزازیل زاکه هله حالی نوبو کی چیچیر اونه گول بزه‌بو یو جه اون جیویشته‌بو بوگروخته‌بو. دیفارٚ جورٚ دامنٚ جا ایتأ درسفته لافند ولأی خوردی. ایتأ ترکمره گیل‌گوده اوسده هی تبده‌یی لافنده بزنه اونه بگنه. هته‌یم کی زه‌یی جه دیفارٚ جور دبرستی و کفتی همسادٚ خانه سر. ایدفعه‌یی ایتأ صدا بمو ایجور کی درجکٚ شیشه بشکسه‌بی. ترکمره که دأنه گیل‌گوده خو دس بنه پا و گوروس دینه سه سبخانه دأنه جه خانه بأیه بیرون اونه چکه گیره.